Lagu noya, lagu ya nu mane, ya sapu mane. Seloken. Ni matuk. Sarupo. Ingus-ingus ku petangku. Inung sani ngeti aku ni kinaku. Betul. Tiba-tiba ini ku pedot, anu, asap anu mayo. Tulu kantong lah pemutikan, Pak. Tulu kantong merah setengah kantong. Gere wah ni kayu. Bebes. Ya. Boleh jadi 2 kilo pe, 20 di lain di. 2 kilo, 40.